LDS! LDS Sesel! Laviktwar pour ki? Mon bann frer ek ser, 25 an pase, 25 an pase, konman en zenn pret ki ti annan 35 an, mon ti fer en langazman. Mon ti fer en langazman anver nou pep e anver nou pei Sesel. E sa sete pour mwan toultan debout pour lager kont en diktatir, pour lager kont diskriminasyon e kont viktimizasyon. Ozordi, mon bann zanmi, mon fyer ki apre tou sa bann lannen, nou'n arive ranport laviktwar. Frer ek ser, mon ti pran li konman mon vokasyon konman en pret pour mwan debout akote mon bann frer ek ser dan tou sitiasyon. Mon'n war dimoun ki'n ganny bate, mon'n war dimoun ki'n soufer, mon'n war dimoun ki'n bezwen kit son pei Sesel. E ozordi, mon kontan ki pou nepli annan okenn Seselwa ki pou ganny bate ankor dan sa pei. Pou nepli annan okenn Seselwa ankor ki pou ganny viktimize dan sa pei. Frer ek ser, mon langazman sete pour servi nou pei Sesel. Sete pour reste isi Sesel, tanpi konnen ki arive. E parey zot konnen, in annan bann lenstans kot devan Lasanble Nasyonal, ansanm avek mon bann lezot zanmi, spesyalman Jean-François Ferrari, nou ti ganny bate, nou disan ti verse. Me ozordi mon kontan war ki Jean-François avek mwan, nou ankor pe debout pour sa pep Seselwa. Mon kontan war ki letan Msye Michel i a deside pour call sa Lasanble, Jean-François avek mwan, sa bann zimaz nou disan pe ganny verse, nou pou retourn ankor dan Lasanble e nou pou debout lo kote lepep Seselwa. Alor mon bann zanmi, mon bann zanmi, dan parol sa Negro spiritual ki ti ganny repran par Martin Luther King, mon anvi dir, free at last! Free at last! Thank the Almighty, we are free at last! Frer ek ser, frer ek ser, mon'n toultan krwar dan laliberte. E mon'n toultan dir, ansanm avek tou bann dimoun ki'n la lo mon kote, ki poudir mwan Wavel Ramkalawan, mon pa pou mor avan mon war laliberte dan Sesel. E mon'n toultan dir, napa personn ki pou servi mwan konman son lesklav. E si mon ti pou vin en lesklav, mon ti ava plito al dan mon latonm e mor konman en zonm lib. E alor, mon anvi zis zot ekout sa pti verse ki'n donn mwan bokou lenspirasyon. Mon pou envit Marvin Lane pour sant en pti sanson pour nou. Marvin. Nandel, are, kesi mazwa. Tou dimoun English River, ekout sa tre byen, mon pa pou kapab nonm non Gérard whatsoever. OK? Gad mwan. Oh, freedom! Oh, freedom! Oh, freedom over me! And before the slave, I'll be buried in my grave and go home to my Lord and be free Frer ek ser, frer ek ser, i ti evidan ki poudir sa lalit ki'n konmanse pour retourn lademokrasi dan Sesel, i ti pou en lalit ki ti pou en sikse. Lannen apre lannen, in annan nouvo dimoun ki'n zwenn sa lalit. In annan nouvo dimoun ki'n donn zot langazman. E se pour sa rezon ki sa sanson "We Shall Overcome" ti pou vin larealite. E le 10 Septanm, "We Shall Overcome" ti vin larealite. E ki i dir? We shall overcome. We shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome. Frer ek ser, nou'n overcome le 10. Ozordi, mon bann zanmi, ozordi, nou tou bann leaders dan LDS, ankor enn fwa, nou donn nou langazman Sesel. Nou donn nou langazman pour nou vin travay pour nou pep Seselwa, pour nou vin travay pour ki laliberte, lape ek linite i renye dan nou pei. E la mon ava repran parol Ton Pat. Dan LDS nou koze, nou diskite, me dan LDS i annan linite. E alor, se atraver sa linite ki nou pou fer sa travay ki zot, zot in donn nou pour nou fer. E la mazinen, pandan kanpanny, nou ti debout e nou ti dir i annan trwa mo enportan. Travay. Ki nou ti dir nou pou fer? Travay e travay. E la ozordi, i annan trwa mo enportan ankor ki nou, nou realize zot, zot pe dir avek nou, se travay. Wi, mon bann zanmi, nou tou ki isi anler, nou pe ekout sa ki zot pe dir nou ozordi e nou pe al travay dan Lasanble Nasyonal. Govinden i vin bat nou latet, i vin sey anbet Seselwa pour li dir ki James Michel i riske pran 4 mwan. Mon bann zanmi, sa se te bat latet. Pa zot ti dir nou pa pou donn bidze, me si James Michel i pran 4 mwan, sa vedir li ki pa anvi donn lepep Seselwa en bidze. Me par kont, nou dan LDS nou pe dir, ouver sa Lasanble, nou a rantre e nou ava travay. E la mon anvi dir avek zot, frer ek ser, nou pou donn nou pei en bidze, me nou pou donn nou pei en bidze ki serye. Nou pou asize avek Minis Finans, nou pou asize ek bann dimoun dan gouvernman pour nou fer sir ki dan bidze napa larzan ki pou al gaspiye. Nou pou fer sir ki dan bidze napa plas pour koripsyon. Alor, nou dir, ouver sa Lasanble, nou a rantre e nou ava al travay. Alor, wi, nou enterese pour nou, enn fwa pour tou, fini avek koripsyon. E la, Seselwa, mon anvi dir avek zot, enn bann premye komite ki nou pou etabli, se de komite ki pou deal avek tou size viktimizasyon. E nou pou fer sir ki napa okenn Seselwa ankor ki pou ganny viktimize. Letan zot pou tous en Seselwa, nou dan Lasanble, nou pou fer sa ki fodre fer, e nou pou dir gouvernman, silvouple, arete e fer sir ki tou Seselwa i ganny li son drwa e ki son drwa i ganny respekte. E parey Ton Pat in dir, en lot komite ki deswit nou pou etabli, set enn ki pou deal avek koripsyon. Nou pou fer sir ki tou larzan ki zot in vole i retourn Sesel. Nou pou fer sir ki i annan larzan ase dan nou pei pour asire ki tou Seselwa i ganny zot en bon lavi, ki tou zanfan Seselwa, parey nou sanson "Zis Mazinen" i dir, ki tou nou zanfan, parey bann fler dan en zarden, zot ava fleri. E nou pou fer sir ki nou Mis Laliberte, nou Mis Kreol Laliberte, i grandi pour li donn nou nouvo lespwar e nouvo laspirasyon. Me frer ek ser, vreman ozordi, nou bann leaders, nou bann kandida ki'n debout dan sa dernyen eleksyon, nou anvi dir zot mersi bokou. Mersi bokou pour zot sipor. Mersi bokou pour sa mark ki ti lo zot ledwa an faver enn bann kandida. E sa mark ki zot in les ganny fer lo zot ledwa, se sanmenm atraver sa mark ki apre zot in met en tik dan bwat LDS ki'n permet nou sanz nou pei. E nou dir byen for, nou pa pou retourn ankor. Nou pa pou retournen kot nou sorti. Nou'n travay, nou'n lite, nou'n ranport laviktwar, e nou, nou bann dimoun ki pa zanmen les tonbe. E nou anvi, nou anvi ki Parti Lepep i konpran sa tre byen. Nou, nou pa pou zanmen les tonbe. E tou nou bann santer taler pou ganny sans sant ankor. Me deza, annou aplodi zot pour sa kanpanny ki zot in anmennen lo lapar LDS. Zot konnen, sak fwa ki nou'n fer en miting, nou'n annan en PA system. Frer ek ser, i annan en dimoun ki'n toultan gard randevou avek nou. E ozordi, malgre i timid timid, mon anvi dir avek li, Jackson, vin devan, akoz nou anvi dir ou mersi bokou. La i la sa pti zonm, Jackson, li menm li ki'n ansarz tou nou PA system. Mersi, mersi. E mon ava dir zot, i anmenn tou son lenstriman, e i fer sa akoz li osi tou in krwar dan sanzman dan Sesel. Mersi bokou, Jackson, avek ou lekip. Mon bann zanmi, mon bann zanmi, letan mon pe al terminen, mon ti ava kontan ki zot war pour zot ankor enn fwa zot bann kandida, pour ki nou ava kapab dir zot mersi bokou. E alor, si mon ti ava kapab demann tou bann kandida pour vin devan, annou vin devan, e pour nou dir avek nou bann siporter, mersi bokou pour tou zot sipor. E parey zot konnen, pour Anse Aux Pins, se Clifford André, e Clifford li, in osi netway Bastienne. Pour Anse Etoile, nou ti annan nou Ahmed Afif. E Ahmed in ranport Anse Etoile. Pour Anse Royale, Flory Larue, enn nou manm proporsyonnel dan sa nouvo Lasanble. Au Cap, Stephen Pillay. Baie Sainte Anne Praslin, en dimoun ki'n met lord laba, Achille Savy. Baie Lazare, nou'n pran, nou pa pe rann, François Adelaide. Beau Vallon, Beau Vallon, Beau Vallon, zot dir avek mwan. Non, mon pa ava dir. Beau Vallon, John Hoareau, e Beau Vallon i reste touzour LDS. Bel Air, Bel Air, Norbert Loizeau. Bel Ombre, Nicholas Prea. Cascade, nou zonm solid, François Rose. Glacis, nou anvoy Dokter dormi pour touzour, Regina Esparon. Grand Anse Mahé, en lot fanm solid dan nou lekip, Doyace Porice. Grand Anse Praslin. E mon bann zanmi, mon bann zanmi, i pou fer premye fwa, i pou fer premye fwa dan Lasanble ki lopozisyon i annan de Pillay e avek de Wavel. Alor, si en Wavel ti gro, ti lour pour zot, de Wavel, nou pou bezwen sant: "Oli Tezer, Tezer in al opere lopital, nou pa ni konnen, me selman in al opere." Parski nou pe al fer loperasyon Tezer dan Lasanble. La Digue, nou frer Loncey Micock in anmenn en zoli konba, annou aplodi li. Malerezman, nou MNA pour Les Mamelles in bezwen pran avyon bomaten, i Sid Afrik, me annou aplodi Bernard Georges. Nou lot dimoun osi ki'n travay for, me ki zot in fer en ta trik, mon prezant zot Godfra Hermitte. Mon bann zanmi, Roche Caiman, randevou, Jany de Letourdie. Zot met ki nou pou dir avek Saint Louis? 15 le 10, Sandy Arissol. E Takamaka, Takamaka, nou lot manm ki pou rantre dan proporsyonnel, Terence Mondon. E mon'n kit sa ki pli bon pour dernyen. Mon'n kit de distrik ki pli bon pour dernyen. Mon envit mon frer Ton Pat pour vin lo mon kote. La i la. Mon anvi ki zot tir sa portre, anvoy pour James Michel ek Parti Lepep. E dir avek zot, sa menm sa de boug ki pe lager kanmarad. Alor, mon bann zanmi, Anse Boileau, Ton Pat in netway zot, Ton Pat in shower zot. E La Rivière Anglaise, parey zot konnen, mon pe rantre laba, e ansanm nou pou fer en travay serye. Alor, mon bann zanmi, nou isi anler, nou anvi dir avek zot, mersi bokou pour zot konfyans, mersi bokou pour zot sipor.